Ажәлар бзиақәа, шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Ихыркәшоуп атәыла ахада Аслан Бжьаниа Алада Уаԥстәыла иофициалтә визит. Ҳтәылаҿы ковид-19 азы алаҵа Спутник Лайт нанҳәамза 10 инаркны аҟаҵара иалагоит. Спутник Лайт рнаалоит шықәсыбжак аԥхьа, мамзаргьы инеиҳаны акоронавирустә инфекциа зхызгахьоу ауаа. Ари агәыԥ иаҵанакуа рзы алаҵа иреиҳау алҵшәақәа аанарԥшуеит. Атуризм аминистрра ҳтәыла араионқәа рҿы асасааирҭақәа асанитартә ԥҟаррақәа иахьынӡарықәныҟәо агәаҭара мҩаԥнагоит. Нанҳәа 9 рзы урҭ Гагра араион иаҭааит. Шықәсык еиҳаны иҵуеит Аҟәа ақалақь Алашарбага аҳаблаҿы ареабилитациатә центр аус ауеижьҭеи. Аԥснытәи аҳақьымцәа ацхыраара рыҭаразы Грозный ареабилитациатә центр аҳақьым хада Апти Ахмадови Москватәи ареабилитолог, апсихолог Алексеи Пташкини ҩымш асеминарқәа мҩаԥыргон. Ԥхынгәымза 9 рзы атәыла ахада Аслан Бжьаниа Алада Уаԥстәыла официалтә визит хыркәшоуп. Аԥснытәи аделегациа раара аламҭалазы Алада Уаԥстәыла ахада иусбарҭа аҿаԥхьа ҳаҭыр зқәу аҟарул ықәыргылан. Араҟа иарҳәан аҩ-ҳәынҭқаррак ргимнқәа. Ахадацәа рҿаԥхьа шьаҿеиқәшәала аруаа ацәаҳәа иқәсит. Алада Уаԥстәыла ахада Анатоли Бибилов Аслан Бжьаниа ҳамҭас Уаԥстәыла иҟазаара зныԥшуа афотосахьақәа рыла иеиқәыршәо альбом ииҭеит. Аслан Бжьаниа гәаартыла акыр иԥханы дахьидикылаз азы Анатоли Бибилов иҭабуп ҳәа иеиҳәеит. Аԥсны аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа иусутә визит хыркәшахаанӡа шьыжьнаҵы Алада Уаԥстәыла иҟоу ацҳаражәҳәаҩ Алан Елбакиеви иареи реиԥылара мҩаԥысит. Дара алацәажәеит ацҳаражәҳәарҭа аусура. Алан Елбакиев Аслан Бжьаниа изеиҭеиҳәеит Аԥсны адипломатиатә хаҭарнакра имҩаԥнаго аусура атәы. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа аиашьаратә еимадарақәа рыҿиареи рырӷәӷәареи иамоу аҵакы азгәаҭаны иҳәеит, атәыла анапхгара ацҳаражәҳәарҭа аԥхьаҟагьы адгылара шанаҭало. Аслан Бжьаниа иԥыларц ацҳаражәҳәарҭахь инеит Цхинвал инхо ҳџьынџьуаа. Анаҩс Аслан Бжьаниеи Анатоли Бибилови Ахалгортәи араион аҿы иԥшьоу Георги ихьӡ зху Армазтәи ауахәамеи аҭоурыхтә атәылаҿацәҭҵааратә музеи ирҭааит. Араҟа асасцәа рзы екскурсиа мҩаԥган. Ирзеиҭаҳәан Ксансктәи аеристовцәа рыԥсҭазаареи ауахәама аргылареи рҭоурыхқәа. Ҳазҭоу ашықәс азы Ахалгортәи аҭоурыхтә ҭыԥ Ксансктәи аеристовцәа рбааш Алада Уаԥстәыла акультура аминистрра анапы аҵаҟахь ииаргеит. Аԥсны ахада Аслан Бжьаниа амузеи аԥшӡареи аиҿкаашьеи акыр агәахәара инаҭеит. Иара амузеи асасцәа дахьқәа рнапы знырҵо ашәҟәаҿы азеиӷьашьарақәа аанижьит. Ҳтәылаҿы ковид-19 азы алаҵа Спутник Лайт нанҳәамза 10 инаркны аҟаҵара иалагоит. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, Спутник Лайт иаанарԥшуа алҵшәа даара ибзиоуп. Ишәгәалаҳаршәоит, Аԥсны аиҳабыреи агәабзиарахьчара аминистрреи еицымҩаԥыргаз аусурақәа ирыбзоураны Урыстәылантәи 5000 доза Спутник Лайт авакцина аиура шалыршахаз. Алаҵа аахәареи уи Аԥсныҟа аагареи рзы иаҭахыз ахарџь зегьы ихахьы игеит Москватәи адиаспора аиҳабы Беслан Агрба. Нанҳәа 6 рзы Аԥсныҟа иааган ковид-19 аҟынтәи алаҵа Спутник Лайт 5000 доза. Спутник Лайт ковид-19 азы Урыстәыла иҭагало аԥшьбатәи лаҵоуп. Иара ҟаҵан Гамалеиа ихьӡ зху амикробиологиа-епидемиологиа рзы амилаҭтә ҭҵааратә центр аҟны. Аԥсныҟа иаагоу алаҵа Спутник Лайт, Спутник V ахәҭакәу компонентк ала ишьақәгылоуп. Алаҵа ҟазҵаз ауаҩы 28 мшы ашьҭахь 85 процент рҟынӡа дыхьчазаауеит. Убри аҟынтә ковид-19 ахьрыхьуа аҳәынҭқаррақәа рҟны ари алаҵа хәарҭара ду алоуп ҳәа азырыԥхьаӡоит. Алаҵа ҟазҵаз антитела ирҳазаргьы, имырҳазаргьы еиҳа дацәыхьчазаауеит авирус, уи акыр ихьанҭаны иҿиозаргьы. Ауаҩы ачымазара зхызымгазгьы, аҽыхьчагатә лаҵа ҟазымҵазгьы рзы Спутник Лайт ԥырхага рнаҭом. Ачымазара зхызгаз шықәсык бжак ма инеиҳаны иҵхьазаргьы, макьана изхызымгац аҽыхьчагатә лаҵа ҟазымҵаз Спутник Лайт рыларҵарц ирабжьаҳгоит. Ҳәарада, риммунитет аҩаӡара Спутник V аҩхәҭак злазҵаз раасҭа иҵахар ауеит. Аха уеизгьы иара роуеит. Алиса Матуаԥҳа иазгәалҭеит, Спутник Лайт иаанарԥшуа алҵшәа даара ибзиоуп ҳәа, избанзар, иахьа уажәраанӡа адунеи зегь аҿы иҟоу алаҵақәа шамахамзар уи аҩыза алҵшәа рымаӡам. Уаанӡа ҳтәылаҿы иҟарҵоз Спутник V алаҵа ҩ-хәҭак рыла ишьақәгылан. Спутник Лайтгьы вектортә лаҵоуп, аха хәҭак ала ишьақәгылоуп, убри аҟынтә уи знык ауп ианрыларҵо. Аҽыхьчагатә лаҵа Спутник Лайт рылаҳҵаӡом ахәыҷқәа, зшәа зтәым аҳәса, аинфекциа ачымазара злаҽны иҟоу ауаа, акьыба змоу ичымазара аицәахараан иҟоу ауаа, насгьы иҳараку аллергиа змоу ауаа, аиммуназымхара змоу ауаа. Егьырҭ зегьы алаҵа ирыдаҳкылоит, еиҳарак ашьақар чымазара змоу, насгьы агәышьатәытә чымазарақәа змоу ауаа заанӡа рыҽгәаҭаны. Избанзар, дара еиҳарак ишәарҭоу агәыԥ ахь иаҵанакуеит. Спутник Лайт рнаалоит шықәсыбжак аԥхьа мамзаргьы инеиҳаны коронавирустә инфекциа зхызгахьоу ауаа. Ари агәыԥ иаҵанакуа рзы алаҵа иреиҳау алҵшәақәа аанарԥшуеит. Убри аан ауаҩы ачымазара аҿкы ихы имгацзаргьы, алаҵа ҟаимҵацзаргьы, Спутник Лайт ԥырхага инаҭом. Тәылаҿы агәаҳәара змоу рзы аҿкы чымазара аҟынтәи алаҵа Спутник Лайт аҟаҵара иалагоит нанҳәамза 10 инаркны. Шьазина Ханагәыԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атуризм аминистрра асасааирҭақәа асанитартә ԥҟаррақәа иахьынӡарықәныҟәо аилкааразы агәаҭарақәа ирыцнаҵоит. Нанҳәамза 9 рзы урҭ Гагра араион иаҭааит. Агәаҭарақәа ирылахәын аминистрра ахаҭарнакцәа, Гагра араион азинхьчаратә усбарҭа аусзуҩцәа, араион асанитар-епидемиологиатә маҵзура аҳақьым хадеи араионтә еизара адепутатцәеи. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсшьаҩцәа ахьрыдыркыло обиектқәа ргәаҭара иалагаанӡа аиԥылара мҩаԥысит. Уаҟа Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аиҳабы инапынҵақәа назыгӡо Иури Агрба акоронавирустә ҿкы аламырҵәара азы аԥкрақәа рықәныҟәара ахырхарҭала имҩаԥырго аусурақәа дырзааҭгылеит. Иазгәеиҭеит, 60 обиект рҟынӡа асанитартә нормақәа ирықәныҟәаларц ишрыдырҵаз. Гагра араион асанитар-епидемиологиатә маҵзура аҳақьым хада Еминеи Иазычба иазгәалҭеит, обиект дуқәа рҿы аасҭа еиҳа имаҷқәоу рҿы асанитартә ԥҟарақәа рықәныҟәара шыԥсыҽу. Араионтә еизара адепутатцәа ракәзар, иазгәарҭоит зегьы ахдырра шаадырԥшыр акәу. Ҳазегьы ҳҳәо еибыҭаны, милициума, депутатума, асеминстанциаҿы аус иоума, аминистерство аҟынтә иаҳзааз, ҳазегь ҳаивагыланы, аредҵас иҟаҵаны, аҭыԥқәа рҿы ҳнеины, уаанӡа инеины ирарҳәахьеит, иахьа ҳнеины даҽазнык ираҳҳәап, амҩа иқәҳҵап, ихаҭахугьы хәҷык инықәҳарххоуп ҳәа сгәы иаанагоит, изеилымкаауа, ҳауаажәлар ирылыркаароуп, иахьа ҳусуцәа. Ара аҿар хәҷык, ҳара амч ҳамоуп ишьҭаҳхуеит, аха ҳаиҳабацәа ирзышьҭыхӡом. Ҳара иаҳҭаху агәабзиароуп, ҳацныҟәап аԥҟарақәа. Ари даара ишәарҭоуп. Ҳара ҳатрадициа, ҳдинқәа, ҳаԥсҭазаара, аԥсра, аԥсхәра, акампаниа, ачарақәа аанаҳкылп. Ҳацныҟәап аԥҟара иҟоу. Асасааирҭа Раидаҿы, аԥсшьаҩцәа ахьрыдыркыло аҩналарҭаҿы агәаҭарақәа раан аҭыԥан иҟаз аусзуҩцәа руаӡәык асабра далхаӡамызт. Почему, девушка, вы без маски? Вы переболели или что? Переболели, да. Да, переболели, да. Аха иазгәаҭатәуп аҩналарҭаҿы антисептик шықәгылаз, ашоура шәагеи аҳауа рыцқьагеи шыҟаз. Аԥсшьаҩцәа анааилак, ҳара иҳамоуп ршоура злаҳшәаша, игәаҳҭоит, даргьы уи рҽазыҟарҵоит, ирдыруеит, егьҳазҵаауеит ишәымоума, иҟоу иҟоума. Рнапқәа зладрыцқьаша, мамзар иақәыртәыша зегь гылоуп, иара ауада аҳауа зрыцқьашагьы иаргыланы иҳамоуп. Уажәы аҳәап, ирацәаҩны аԥсшьаҩцәа ааира абра ацәаҳәа заными? Алдаӡам, аха дара анааилак ус ираҳҳәоит, хәҷык шәнызҭха, мамзар дара ҭаацәак ааир, убарҭ роуп ҳаззацәажәо. Егьырҭ анааилак, нас шәааԥшы ҳҳәоит, убас хәҷы-хәҷыла инаҭхны, абас еидыхны иҳаргылоит. Уажәы шьыбжьхьа ҳәа акрыфара иаамҭоуп, иаҳбеит, ана ашҭаҿы рҽеизганы игылоуп аԥсшьаҩцәа, аха шамахамзар аӡәгьы асабра деихаӡам. Изыҟои ус? Ҳараӡак са ишәасҳәоит изакәу, избанзар, дара ианаауа ирымоуп асправкақәа, авакцина шыҟарҵаз атәы, мамзар аПЦР тест. Ианааилак иаразнак ирҳәоит, ҳара иҟаҳҵеит, шәаҳцәымшәан ҳәа. Даргьы ибзиоуп ҳҳәоит, аха нас усҵәҟьа ирӷәӷәаны иҳашәҭ ҳәа иаҳҳәаӡом, аха дара рхала иҳарҳәоит. Мамзар иҟоуп шьоукы изыхьны иалгахьоугьы, убасгьы ҳарҳәоит. Иҟоуп иаҳзырбо, аха ус ирӷәӷәаныҵәҟьа ус иаҳшәырба ҳәа ус азингьы ҳамаӡам, иара ус иҟаӡам. Аԥсны ианааилакгьы баша иҵаауеит дара, аха дара рҽазыҟаҵаны иаауеит уи аҵыхәала. Асасааирҭа ахәы аҵарҭаҿы афатә ҟаҵаҩцәа ашәҵатәы ҷыда рышәӡамызт. Аԥсшьарҭа ҩны Амраҿы акәзар, аԥсшьаҩцәа ахьрыдыркыло асиа иахьҭаргало аҭыԥаҿы аусзуҩцәеи аҭааҩцәеи еиҩызкаауа асаркьа ыҟоуп, администраторцәа асабрадақәа рхан. Как вы принимаете людей? Какие вы меры принимаете? У нас есть средства дезинфицирующие, маски, перчатки, защитное стекло. В общем, все меры. Температуру измеряете? Да, конечно. За той стоечкой у нас лежит контактный термометр, бесконтактный, вернее. Каждый раз, приходя на работу, мы измеряем температуру и записываем в журнал измерений. Все сотрудники. Абутик-асасааирҭа «Аԥсуа нароузаҿ» акәзар, аҩналарҭаҿы игылаз администраторцәа агәаҭарақәа раан асабрадақәа рхаӡамызт, аха рааигәара иқәгылан антисептик. Как принимаете людей? Какие меры предпринимаете? У нас постоянно включена лампа. Вот, соответственно, антисептики у нас установлены. Да, маски. Маски, да, у нас маски есть, да, мы периодически их снимаем, чтобы как бы и была возможность подышать воздухом. Да, конечно. Да, конечно, у нас вот здесь вот есть. Пожалуйста. Хорошо. Масочки у нас. Да, конечно. Все у вас где-то там. Ну, все под рукой. Вы показываете, да? Конечно, когда гости подъезжают, пожалуйста. Так, хорошо. Скажите, у вас были случаи, чтоб среди приезжих был ковид? А если такой будет вариант, у вас какие-то меры вы сможете предпринять? У вас есть отдельный номер или стационар какой-то? Мы звоним, ну, по-любому это горячая линия, и да, конечно, мы предоставим номер обязательно. Отдельное помещение. Аԥсшьаҩцәа здызкыло атуристтә обиектқәа рҿы акоронавирус ҿкы аламырҵәаразы иарбоу аԥҟарақәа маҷӡам, аха зехьынџьара урҭ ирықәныҟәаӡом. Обиектқәа рҿы еиҳараӡак игәаҳҭо апунктқәа иреиуоуп актәи, асабрадақәа рныҟәгаратә обиектқәа рҿы. Иара убасгьы нас амца ашоура ашәагақәа ыҟазароуп, ҳәара аҭахума. Иара убасгьы зегь раасҭа ихадоу аԥҟароуп, иаҳҳәап, обиект игәаҳҭо 10 номерк ыҟазар, номерк, нас, урысшәала иуҳәозар, аизолиатор аҳасабала иҟазароуп, иаҳҳәап, аԥсшьаҩы Урыстәылантәи даазар, амца ашоура имазар, амзызқәа еилаҳкаанӡа убри аизолиатор ҳәа хазы иалаҳхыз ауадаҿ дыҟазароуп. Избанзар егьырҭ ауаа обиект аҿы рыԥсы зшьо, аус зуа, зегьы, нас, аҿкы чымазара имазар ирыдмыхьырц азыҳәаны. Иара убасгьы иҟазароуп, нас, атермометрқәа, асанитаизерқәа, иара убасгьы арҭ антисептикқәа. Асасааирҭақәа рҿы ковид-19 иаҿагылоу аԥкрақәа иахьынӡарықәныҟәо агәаҭарақәа раан иҟалоит аԥшәмацәеи еиуеиԥшым аусбарҭақәа рхаҭарнакцәеи анзеилибамкаауагьы. Нас зегь ҳазгәамҭазаргьы, иахьа актәи амшоуп, игәаҳҭахьоу рҟынтәи сҳәарц сҭахуп, ҳәара аҭахума, иҟоуп агхақәа ахьыҟоу, иҟоуп зынӡаск арҭ асасааирҭақәа реиҳабацәа, зынӡаск арҭ аԥҟарақәа, аҿкы чымазара аламырҵәаразын иҟоу аԥҟарақәа рықәныҟәара зынӡаск изҭахым. Уимоу, аҿкы чымазара ковид ыҟоуп ҳәа зынӡаск измаҳауа ауаа убыс рхы мҩаԥыргоит. Ус ҟаҳҵар ҟалаӡом. Исымоу аҭагылазаашьа схы иархәаны, урҭ обиектқәа реиҳабацәа рахь, асасааирҭақәа реиҳабацәа рахь исҳәарц сҭахуп, аҳәара ҳамоуп, маҷӡак аҭакԥхықәра аадырԥшларц абри азҵаараҿы. Атуризм аминистрра ахаҭарнакцәа ас еиԥш иҟоу агәаҭарақәа аԥхьаҟагьы имҩаԥыргалоит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭагылазаашьа аҷыдақәа рзы аминистрра азышәага амаҷу аҳәынҭқарратә инспекциа аусзуҩцәа аӡиас Кьылашәыр амшын аӡеилаларҭаҿы зҽызкәабоз ҩыџьа ауааԥсыра реиқәырхара рылшеит. Аиқәырхаҩцәа адырра роуит аҟәара 1500 метра инацәыхараны аԥҳәыс аӡы дшагаз, анаҩс ишлылымшаз лышьҭахьҟа ахынҳәра. Уи дгәазҭаз аҭыԥантәи анхаҩы длыцхраарц иҽазишәеит. Аӡиас Кьылашәыр амшын иахьалало аҭыԥ аҿы акыр иаӷьуп, уаҟа аҽыкәабара ашәарҭа рацуп. Убри аҟнытә аҩыџьагьы рыԥсҭазаара ашәарҭара иҭагылан. Аԥсны аҭагылазаашьа аҷыдақәа рзы аминистрра зышәага амаҷу аҳәынҭқарратә инспекциа аусзуҩцәа урҭ реиқәырхара рылшеит. Араҟа аҽыкәабара азин шыҟам ала адыргақәа шьақәыргылоуп, аха ауааԥсыра уи хьаас имкыкәа ари аҭыԥ аҿы амшын иҭалоит. Аиқәырхаҩцәа иара убасгьы агәҭынчымра рызцәырнагоит аӡиа Риҵа иахьаҵанакуа аҭыԥантәи ауааԥсыреи аԥсшьаҩцәеи рацәаҩны аӡы иахьҭало. Дара ражәақәа рыла, Риҵа аҵа ибзианы иҭҵааӡам, уи арельеф даара иуадаҩуп, аӡы аҟәандара маҷуп. Насгьы иара иалало ашьхара аҟынтәи илеиуа аӡиас Лашԥсы даара иаӷьуп. Убарҭқәа ирыхҟьаны амашәырқәа рацәахар алшоит. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ауааԥсыра рышҟа ааԥхьара ҟарҵоит, аӡиа Риҵа иахьаҵанакуа аҽыкәабара зынӡагьы ишыҟамло. Аԥсуа асахьаҭыхҩы, аскульптор Витали Џьениа Урыстәыла асахьаҭыхратә академиа академик ҳәа ахьӡ ҳаракы ихҵоуп. Нанҳәамза 9 рзы Аԥсны акультура аминистрраҿы еиҿкаан Урыстәыла асахьаҭыхратә академиа академик алахәыла Сергеи Олешниа иԥылара. Уаҟа иалацәажәан акультура аусхкаҿы аҩганк русеицуразы ԥхьаҟатәи азҵаарақәа. Аиԥылара иалахәын акультура аминистр аамҭала инапынҵақәа назыгӡо Динара Смырԥҳа, акультура аминистр иабжьгаҩ Нинель Бжьаниа, акультуреи анаукеи рзы атәыла ахада иабжьгаҩ Нугзар Логәуа. Сергеи Олешниа Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа рхеилак аиҳабы Витали Џьениа инапаҿы ииҭеит Урыстәыла асахьаҭыхратә академиа ҳаҭыр зқәу алахәыла адиплом. Витали Џьениа ианаршьаз ахьӡ ҳараказы иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Акультуреи анаукеи рзы атәыла ахада иабжьгаҩ Нугзар Логәуа Аԥснытәи асахьаҭыхыҩцәа рырҿиара аганахьала иҟаҵаз агәцаракразы иҭабуп ҳәа ахиҳәааит. Инаҵшьны иазгәеиҭеит Аԥсни Урыстәылеи рсахьаҭыхыҩцәа реимадараҿы даара ишус бзиоу. Витали Џьениа аԥсуа асахьаҭыхыҩцәа рҟынтәи раԥхьаӡа Урыстәыла асахьаҭыхратә академиа академик ҳәа ахьӡ ҳаракы даԥсахеит. Уи ҳара ҳзы аҵакы рацәоуп, иҳәеит Нугзар Логәуа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор академик Алеко Гәарамиа дидикылеит Урыстәылатәи асахьаҭыхратә академиа академик, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз асахьаҭыхҩы Сергеи Олешниа. Аиԥылараҿы иҳәан, Урыстәылатәи академиеи ҳмилаҭ ҵарадырреи аимадара рыбжьоуижьҭеи акыр шааҵуа. Убас иазааҭгылан ҳмилаҭтә университет аҟны иаарту аҟазара аҟәша арҭбаара иадҳәалоу азҵаарақәа. Урыстәылатәи академиа аганахьала аԥышәеимдара ҳара ҳзы даара акрызҵазкуа ахҭысхоит, ҳастудентцәа ироуит алшара адырра ҿыцқәа рырҳаразы ҳәа азгәеиҭеит аиԥылара иалахәыз акультуреи аҭҵаарадырреи рзы Аԥсны ахада иабжьгаҩ Нугзар Логәуа. Раԥхьаӡа акәны аҭоурых аҿы, аԥсуа сахьаҭыхратә ҭоурых аҿы раԥхьаӡа акәны академик ҳәа ахьӡ ҳарак ихырҵеит Витали Виктор-иԥа Џьениа, аԥсуа сахьаҭыхҩы, аскульптор. Ари даара уаҩы дзыргәырӷьаша аҵак ду змоу акоуп ҳара ҳзыҳәан. Аԥхьаҟа ҳаҿиара азыҳәан, ԥхьаҟа ҳцара азыҳәан. Дареи ҳареи ҳусеицура, Урыстәылатәи асахьаҭыхыҩцәа ракадемиа, аҵараиурҭақәа иара иаҵанакуа ҳусеицурақәа акыр ҵуеит ихацыркижьҭеи, аха абри иҟалаз ахҭыс иҵегь ицхыраагӡаны иҟалоит ҳәа сара сгәы иаанагоит, иаарагьы ҵакыс иамоу убриоуп. Ари шыжәдыруа еиԥш, аҟазарақәа рыҟәша еиҿкаауп. Убри аҟазарақәа рыҟәшеи дара ракадемиеи аусеицура, аԥышәеимдара, аметодика ҿыцқәа рылацәажәара, абарҭ зегьы-зегьы иахьа ҳрылацәажәон. Астажировкақәа ҳәа изышьҭоу амҩаԥгара наҟ-наҟ, аспирантурақәа рымоуп дара. Убырҭ зегьы ҳара, сгәы иаанагоит, ҳусура наҟ-наҟтәи аҿар рааӡараҿы ианыԥшуа иҟалоит ҳәа. Аҟәа Алашарбага аҳаблаҿы аус ауеит ареабилитациатә центр. Уаҟа ргәабзиара шьақәдыргылоит амашәырқәа раан зымаха-зышьаха аахаз аус. Аԥснытәи ареабилитологцәа ацхыраара рзыҟарҵоит Урыстәылатәи аҳақьымцәа. Дара ҩымш ирылагӡаны аспециалистцәа рзы асеминар мҩаԥыргеит. Ажәабжь иациҵоит Даурен Аԥшьба. Шықәсык еиҳаны иҵуеит Аҟәа ақалақь Алашарбага аҳаблаҿы ареабилитациатә центр аус ауеижьҭеи. Уи анапхгаҩы аҳақьым Алиас Демырџьы-иԥа иазгәеиҭеит, ацхырааразы арахь иаауа аҳҭнықалақь аҟны инхо рмацара шракәым. Гагрантәи иаауеит, Гәдоуҭантәи, Аҟәа, Тҟәарчал, Очамчыра. Ус Алиас Демырџьы-иԥа 16 шықәса ҵуеит ари аус иуеижьҭеи ари асфераҿы. Ацхыраарас ираҳҭоит ДЦП, схатравма иухьоу авариа ашьҭахь, инфаркт, инсультқәа зыхьхьоу ауаа рҿы ацхыраара раҳҭоит. Уажәы Аԥснытәи рҩызцәа русураҿы аметодикатә цхыраара рыҭаразы Аҟәаҟа иааит Грозни ақалақь аҟны еиҿкаау ареабилитациатә центр аҳақьым хада Аити Ахмадови, Москватәи ареабилитолог, аԥсихолог Алексеи Пташкини. Дара Аԥснытәи аҳақьымцәа рзы асеминарқәа мҩаԥыргон ҩымш. Я хочу оказать своим абхазским коллегам, братьям помощь в неврологии, мануальной терапии, обучить их тому, чего они не знают, и, естественно, у них научиться того, что они знают. Но первоочередная наша задача — это помочь больным с позвоночником, неврологическими заболеваниями и, конечно же, научить мануальной терапии. Зцәа зжьы, мамзаргьы зыбаҩқәа атравма рымоу рзы ари ацентр аҟны рхы иадырхәоит еиуеиԥшым аметодикатә цхыраагӡақәа. Урҭ лҵшәас иаарышьҭуа бзиан еилылкаауеит аметодист Иарна Занҭариаԥҳа. Аметодикақәа рыӡбахә ала исҳәар сҭахуп, ҳара ҳсеминар абыржәы иахьа ҳазхысуа даараӡа аҵак амоуп, избанзар ҳара Аԥсны ҳхы иҳархәо аметодикақәа ирацәаӡаны аметодикақәа еиуеиԥшым ирылагӡоуп. Ҳарҵаҩцәа ирымоу аԥышәа ҳацеиҩыршоит, аха иахьа Аԥсны анҭыҵ ацаразы алшара ҳамаӡам. Убри азы иҭабуп идуӡӡан ҳәа иаҳҳәар ҳҭахуп Алиас Ҭемерџьиԥа, избан акәзар абас специалистцәа ҳзааигоит. Дара ирымоу адыррақәа ҳацеиҩыршоит. Убри азы ҳметодикақәа ирыцҵаны, дара иҳарҳәо адыррақәа алаҵаны, ус зегьы еицхырааны, убыс методика дук ҟаҳҵоит. Абраҟа нас, абрахь имҩахыҵуа изыхәахьоу рацәаҩума шәара шәметодика? Ҳара ҳхы иҳархәо аметодика еиуеиԥшым аҽазыҟаҵарақәа рацәаны иалоуп. Убри азы изыхәо дыҟоуп, измыхәо дыҟоуп. Измыхәо даҽакала дара, урысшәала уҳәозар, адаптируем. Ауаҩы хаҭала инаало ыҟоуп, инымаало ыҟоуп. Убри азы ауаа зегьы рҟынӡа инаҳгар ҳҭахуп, акы аншәыхьуа, шәхы шәацәымшәаӡакәа аҳақьым иҿы шәнеила. Нас ацхыраара шәоуеит, аха акыр шықәса иухьны уанааилак, нас изысмыхәои ҳәа иаанхоит ауаа. Убри даараӡа ҳгәы иалсуеит. Убри азы ирыҳҳәар ҳҭахуп, шәацәымшәалан, шәааила, игәашәҭала ишәыхәо, ишәмыхәо. Ареабилитациатә центр аҟны сеанск амҩаԥгара аԥсоуп 500 мааҭ, зсоциалтә ҭагылазаашьа бааԥсу, мамзаргьы аветеранцәа рхәышәтәуеит хәыда-ԥсада. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Агәыҳалалратә фонд Ашанеи Аԥсуа телехәаԥшреи иацырҵоит ацхыраара зҭаху ахәыҷқәа рҭоурыхқәа шәзеиҭаҳәара. Габриель Пацуриа агенетикатә нерв-жьышәатә чымазара изышьақәыргылоуп. Ахәыҷы ихәшәтәразы иаҭахуп 160 миллион мааҭ. Иахьазы 13 миллион мааҭ еизгоуп. Шәахәаԥш Лаура Қаԥшьԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Бросай, Габ, бросай. Габриель хәыҷы шықәсыки фымзи ихыҵуеит, иқәлацәа зегь реиԥш длахҿыхуп, ахәмарра бзиа ибоит. Ахәыҷқәа ишырҟазшьоу еиԥш аԥсҭазаара ҭиҵаауеит, аха ахәыҷы агенетикатә нерв-жьышәатә чымазара аҩбатәи агәыԥ изышьақәыргылоуп. Ари адиагноз Габриель аныҟәараҿ ихымԥадатәиу ажьышә ԥсыҽра изцәырнагеит. Ачымазара еиҳа-еиҳа иахьыҿио иахҟьаны, ахәыҷы ицәыцәгьоуп албаадара, аԥсыԥ алагаҩагара. Габриель Пацуриа иҭаацәеи иареи Урыстәыла инхоит, убри аҟнытә ахәыҷы иан Ҭелла ҳаҽлымаҳдеит. Не так давно мы узнали, что столкнулись со страшным диагнозом, что наш единственный сын Габриэль болен спинально-мышечной атрофией второго типа. Это редкое генетическое заболевание, которое носит прогрессирующий характер, поражает двигательные нейроны, а также доходит до мышц, отвечающих за дыхание и глотание. Как только мы узнали о данном заболевании, мы начали писать письма во все фонды, а также параллельно открыли сбор средств на данный препарат во всех соцсетях. Времени с каждым днём становится всё меньше и меньше, но мы очень верим и надеемся, что мы успеем и спасём нашего сына, и вернём ему счастливое детство, и он сможет, как все детки, бегать и играть в футбол. Габик очень любит играть с мячом. А также мы хотим выразить огромную благодарность фонду Ашана из нашей родной Абхазии, которые откликнулись на нашу просьбу. Габриель хәыҷы иԥсҭазаара еиқәнархар алшоит гәыр заҵәык, уи изыҟаҵатәуп ҩышықәса ихыҵаанӡа, иара убас икапан 13 кьыла иахымсроуп, уажәазы иара 11 кьыла дыҟоуп. Золгенсма захьӡу апрепарат ахә 160 миллион мааҭ артәоит. Ари адунеи аҿы зегь раасҭа зыхә ҳараку хәшәуп, убри заҵәык ауп ахәыҷы ихәо. Хымчыбжьа рыҩныҵҟа акультура-гәыҳалалратә фонд Ашана еиднакылалоит аԥара шықәсыки фымзи зхыҵуа Габриель иԥсҭазаара аиқәырхаразы. Ари ачымазара ихьыз ахәыҷы даара иуадаҩуп, даара ихьанҭоуп. Иара 13 кьылеи бжаки дҟалаанӡа ахәшә илаҵатәуп, избан акәзар нас алҵшәа аиуӡом. Ачымазара даараӡа иуадаҩуп, избан акәзар ахәыҷы инапы-ишьапы изышьҭымхуа дҟанаҵоит, акризымфо, иара убас аҳауа изымго. Арҭ аԥарақәа аҭаацәа аизгара рымч ақәхом, убри аҟнытә аҳәара ҟарҵоит ацхыраара рырҭарц згәы былуа зегьы. Аԥсҭазаара есыҽны иаҳнарбоит аидгылара, аицхыраара ада ԥсыхәа шҳамам. Габриель иҭаацәареи иареи иахьа ҳацхыраара рҭахуп, убри аҟнытә сызбо сзаҳауа зегьы рахь схы нарханы аҳәара ҟасҵар сҭахуп, абри аҭаацәара ҳрыцхраарц досу излаҳалшо ала. Акультура-гәыҳалалратә фонд «Ашана» раԥхьаӡа акәны еиднакылоит ари аҩыза ачымазара уадаҩ ахәшәтәра азыҳәан. Иара ачымазара ахәшәтәра ахә 160 миллион, иахьатәи амш азы еидкылоуп 13 миллион. Ацхыраара ҟазҵарц зҭаху инашәышьҭ ажәа «Добро» аномер 5050 ахь, мамзаргьы абанк аҟны иаарту ахыԥхьаӡаларҭахь ииажәгар шәылшоит аԥара. Аԥара ахыԥхьаӡалара аҟаҵаразы ихарҭәаау аинформациа шәоур шәылшоит акультура-гәыҳалалратә фонд «Ашана» аофициалтә саит аҟны. Еизго аԥара зегьы афонд «Географиа Добра» ашҟа ииагахоит ахәыҷы изы ахәшә аахәаразы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ-и агәыҳалалратә фонд «Кьарази» социалтә ҭагылазаашьа ԥсыҽу аҭаацәарақәа фатәыла ацхыраара рырҭеит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ахәыҷы рацәа змоу, заагарҭа маҷу, иара убас згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа ахьыҟоу аҭаацәарақәа, насгьы ковид-19 иахҟьаны ааха зауз. Социалтә ҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәарақәа рыцхрааразы апрограмма инақәыршәаны, ЮНИСЕФ ахәыҷтәы фонд Аҟәатәи аофис 80 хкы рҿынӡа ақыҭанхамҩатә техника ауааԥсыра ирырҭеит, иара убас 177 хкы ауҭраҭых жәлақәа, ахәшәқәа, иара убас афатә. Агәыҳалалратә аиҿкаара «Кьараз» имҩаԥырго акциа, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо афатә шара, ари адунеи зегьтәи организациа ЮНИСЕФ рыбзоуралоуп еиҿкаау. Ҳара хаҭала имҩаԥаҳго аус, асиақәа ҳҿы иҭагылоу аҭаацәарацәа зегь рҟынӡа иҳазнагаӡом иара афатә, избанзар зегь ҳархьӡаӡом, зегь иақәшәаӡом акритериала, агәынамӡарақәагьы цәырҵуеит хаҭала аҭаацәа рҟынтәи, аха иаҳараӡак ацхыраара зҭаху, абри аҩыза ацхыраара убарҭ рҟынӡа инаҳгоит. Ари аусура узымҩаԥгаӡомызт, ҳҩызцәа рыцхыраара ҳмоузгьы, уи хатә гәаԥхарала аҷкәынцәа, аӡӷабцәа есыҽны араион цыԥхьаӡа ирыццон, шьыжь хәланӡа афатә ршон. Ари даараӡа џьабаа змоу усуп. Ари қыҭак мацара акәым, араион ду зегьы еимудароуп. Ари шықәсык рыҩнуҵҟа ус имҩаԥаҳгазоуп. Абри амза иаҳаркәшоит ари аусура, нас иаҳнарбап аамҭа, рҩыза алшара иҭаҳаур, аусура иацаҳҵоит. Насгьы ҭабуп идуӡӡан ирасҳәар сҭахуп, иара акциа ҳаналагаз аҽныҵәҟьа ҩыџьа ахацәа рмашьына иақәтәан, уи иашоуп, дара руалафахәы руан, аха иара дара иаҟарҵоз аус ауалафахәы аҵкыс иаҳауп аџьабаа ирбаз. Рыхьӡқәагь сҳәар сҭахуп, Ахра Голорда, Имзар Кәакәасқьыр. Дара уажәы абри амза ицар акәын араион аҿы. Рмашьынақәа ԥхасҭахеит, убырҭ анаҟамла, ҳара ҳусурагьы иаҳцәыцәгьахеит. Дара ракәын иаҳараӡак аҭаацәа ҭызҵааз, издырыз. Уажәы ари амза аводительцәа ҿыц анҳау, аамҭа хәыҷык, ҩымш, хымш иадхалоит раионк мацара. Дара мышкы, ҩымш рыла иалгон раионк мацара. Ус, иара хатә гәаԥхарала усура крызҵазкуа усуроуп. Иара ари афатә шарадагьы ҳара ҳусура ҳаҩныҵҟа есқьынагь иадҵаалоит ҳҩызцәа, ҳақәлацәа, ҳабашәыхәари, ҳабашәыдгылари. Уажәы сентиабр аказы аламҭалаз ашкол ахьҭало ахәыҷқәа канцелиартә ашәҟәқәа еизаҳго, убрагьы адгылаҩцәа рацәаҩны ицәырҵуа иаҿуп. Ҩышықәса инарылагӡаны ус рыцызуеит кьаразаа, еснагь иахьырҭаху срыцхраауеит. Афатә ныҟәгароума, иара убас уааҵәҟьа афонд аҟны ацхраара рҭахума, еснагь срыцхраауеит. Уи даараӡа исгәаԥхоит, избан акәзар, уаҵәы ҳзықәшәо ҳаздырӡом, убри аҟнытә зегьы ҳаицхраалароуп. Ҽнак иалагӡаны машьынак 25-30 ҭаацәа рҟынӡа ҳнеиуеит. Уи аамҭа ацәагоит, ҩымчыбжьа ҟарауеит. Ақыҭанхамҩа аус хкарҿиаразы 2021-тәи апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны ақыҭанхамҩа аминистрра иаарту аицлабра рыланаҳәоит. Уаҟа иарбоуп ақыҭаҿы аалыҵ аарыхразы, анхамҩа аиҿкааразы ахархәара змоу атауарқәа раахәара. Аконкурс зхалазырхәырц зҭаху инарҭбаау аинформациа шәоурц шәылшоит ақыҭанхамҩа аминистрра асаит аҿы. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, нанҳәамза 10 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, уахынла 19-24, ҽынла 26-31 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшынӡа аҟәандара 27 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.